Juju bekkunore, hone hejan ago, aja gorong gom ago. Ar gom ago holeyo do bul obo, specially jara nahi more Bangladesh-ottun sor, tara aja gorong sedok gome nei, karon Bangladeshor je hono poristiti ekdom biret gurinei boyaboho oi utti, manuchunor suk santi nei utti, emonki tumi hobor po gelle helli Sheikh Hasinar podotek oye, specially jara nahi Bangladesh-ottun tumi more sor, tarare loinei ecchi mor video bu, tara mujunge ecchi di ekkan hoda hobatte mui ecchi ecchu. Donal ek dagir mono mone tomar monot oi pare je sittun India-ttun tui iyot ama internal bepare hitte interfere gorotte, hitte nagolotte. Sin nagole batte bili echonge sin noi. Beparan olode jehetu social media-t jidikke gurinei degongor mui ba ami degir, sindi mo hoda homme, mui nijei ekkena mone gollonge na se bepare di ekkan hoda hona goroj age, specially ama Changma beibununotte. Mui bagi manye hoda no hom, ar specially je kota andolon ini jen andolonan oye, je andolonanor je ettoman je boyonkor rup daron guribo de hono jone babi no paron. Specially do satro gunor je reservation elo ba kota elo, je jinissan nahi sorkare, bortoman je sorkar jibe age, ba elo ukko do nei. Karon gelle heli Sheikh Hasina podotek gocche, podotek gurinei ama Bharodo sidu ecche, Delhi sidu. Right? Isun do tumi hobor po. Emonki emon bangsur gotton, emon bangsur gotton Bangladeshot hono mane santi nei. Andolonan do arambo oide satro andolonottun dhurinei. But jidikke gurinei mane sorkaror je sompotti, sorkaror sompotti mane har sompotti, jonogonor sompotti, nijor sompotti nijor je dongso gora or sidu. Emon gurinei mane school, college ba bibhinno dhoronor haspatal ho ba bibhinno dhoronor jonogonor jini dorkari je jinis, jonogonor je dorkari je sompotti, rasta ghat ho, mane nanan bor bor building, ba specially jigun nahi agedi Bangladeshanore sadin guribatte jene Pakistanor sittun jettoman tara mane ottachar gora hayon, edok nirjaton gora hayon, sittun bajibatte jene ek oine jekkene nahi sidugor freedom fighter-une juddo gurinei dechanore je sadin gocchon, sadin gori gurai ekkan sonar Bangladesh tara goton gocchon. To se Bangladeshan ikkine notun gurinei nahi bili aro sadin oye. To jai hok, sin jara nahi kota andolonot agon, satrogune hobor pebak. Jehetu sagori khetre, kotar khetre sini reservation ekkana hom elo, sei hijebe thik age jonosadharon tara andolon gori paron. Andolon goribatte jene emon do noi je pura dejor sompotti nosto gora obo. Thik age? Karon tumi soi ekkan dejor judi sompotti judi nosto oide oi, se ekkan din sompotti noi, ek tikki, di tikki sompotti noi, lakh lakh, koti koti tengar sompotti sidu je icche moto gurinei dongso gora or. Thik age? To jar karone hi obo, sej mej dechan aro hoi bojor ole poribo, udi ette. Ekkan dej doromoro gurinei, ekkan dej antorjatik moholot ekkan dej doromoro gurinei par agebar ole ba udi ette onek bojor lagen, balok bojor lage, sut balok jonor sut porishrom age. Jara nahi dechan mane sadin guribatte jodi nijor poran pocchen dun, se jemon Sheikh Mujibur Rahman nahi oni doi, freedom fighter jibe begottun toma sidu Bangladeshot specially nami dami jibe, tar murtigun jebabe gurinei mane bangi diyor, mui social media-t dekkong. Ar Bas Bhavanot jene, Gono Bhavanot jene, Sheikh Hasinar Gono Bhavanot jene, mane Pradhan Mantri Gono Bhavanot jene, tar je goror je sompotti lutpat gorana hoite A to Z, mane sittun ekdom bisri bisri, jemon bra tra anini social media-t dege dege, mane hoyekkani ekdom dejor ulaj do sini. Thik age noi? Mui iyen hongotte sin noi, bile Bangladesh-o manuchunore mui sikke dungotte sin noi, but tara jini gotton sini totally kammo noi. Thik age, sorkare hoito ekkana edok bojor dhurinei hi jani hoi, odhikarottun bonchito guri ragiye. Definitely sorkare jodi dictator oi de, sorkare jodi osode de, tar phol te peye, pebo. Definitely te peye senotte, panar karone te podoteg gotte baddho oye. Emonki podoteg guri gurai, podoteg guribar akkedi jodi news onujayi mui hobor peyonge je, ba ami hobor peye de, je te satro ligor je andolonor je dokkani iye age, sini bekkani mani nejeye. Mani nejeye. To mani nejanar porediyo andolon hitte mane bondo no or. Nischoi se bidire hono hissu ekkan sorojontro age, birodhi je dol agon ba birodhi dol no oleyo, ba se bidire hono ekkan hoito onno dejoro hoito sokranto otei pare. Nahi notun gurinei aro se Pakistan oi pare. Jemon agedi Pakistan elo, Pakistanottun purbo Pakistan, e Pakistan oye noi. Abar nahi abar se Pakistano sokranto. Thik age? Nanakkan jinis do oi pare. Jar karone mane beparan olode iyen mui hobar sangotte, iben ubun iyen noi, tekko padung mui, sedduk hone ja lab nei, to tomar nak golibaro dorkar nei, karon sin arekkan dejor bejal, se mui sot nak golibar hoda nei, hoda olode mor poran hanette olode ama jattutte. Ama je songkalugu ami je sudu Changmagun agi ami. Hone hejane ago, hengeri ago, dore dore, tore tore, dei dei, tei tei hoito ba tumi ago. Thik age noi? Ago. Mor hoda olode toma sidu ekkan onurot, tumi bekkune egottor obar so, bhei lok, bon lok. Bekkune egottor obar so, egottor oinei. Bili emon noi je ede omuk somuk, ei sei omuk padi, somuk padi, padi sin pore hoda. Thik age? Tumi bekkun egottor o, bekkun egottor o, jidukkun Changma sidu muluk muluk tumi jana, jara nahi ekkana geni guni jara ago, ekkana sikkito jara ago, jini nahi netritto diye manuj tumi ago. Tumi bekkune milinei jogajog rago, somporko rago. Hoi no pare, jidikki gurinei mane, jidikki dhoronor orajogotar sristi oye, jidikki dhoronor mane indi bangsur, undi bangsur, indi sompotti nosto, undi, indi agun lagadon, undi agun, hajar hajar manuj mocchon, morodon. Jehetu prosason ukkuno sot, prosasonor bihal obosta, hono gom ekkan prosason no soler sidu. Hokke ha guri honna attack gore thik nei, samprodayigot hokke jai thik nei. Je hono muhurte jodi samprodayikotar akar dharon gorode andolonan. Tara jodi honne ami Hindugun gom no pei, to sababik sekkene Hindugun ugure akromon solibo, mane songkalugu ugure akromon solibo. Te ama Changma ugure akromon solibo. Thik age? Solile hone hi guriba? Bekkun jodi songmoto de oi, uju haba haide okto obo, uju mer haide okto obo. Bas, bidiri bidiri egoi thago. Egoi thago, egoi tini judi hono karone hono iye sap ejede oi, amano uguri, specially ama Changma jatto uguri, jat bhei bono uguri judi hono karone judi akromon oide oi, mane samprodayik bhabe, mui no sang se jinissan ok guri, hoyto ba noyo oi pare. Ama doge amar, specially mui Changmaunore homme, ama doge amar, mane nijor, just nijor ijeganore rokka guribatte jene amar se chesta gora lagibo de. So that ami jate bipodot no pori para. Ami emon ham no guribong, sidu theinei, jehetu mane poristiti gom noi, sidu ami emon ham no guribong, je hamannoi sin ama uguri pura somprodayo uguri porokke. Ami hono Bangalore no gobibong, ami hono se hobagunore no gobibong. Amar goba gobiro dorkar nei, ar aja gorong tumi noyo gobiba, abar gobibar hi dorkar amar, nahi? Dogan ole do emon oi pare, oi ekka ekko do news-ot oi je udi ecche, omugore gotton, somugore gotton, sigon sigon jigun minority people jara agon, tara gurinei ekka ekko iye soler. Thik age? Te se jinissani honodin kammo noi. Sin ama Changmagun uguri oi pare, Tibirigun oi pare, Rengigun uguri oi pare, Bangaluno uguri oi pare, Hindu jara agon tara uguri oi pare. To hoda olode bekkune milinei. Mui emon no hongor je sidugo tara jigun agon, tara sindi iye gurinei hongotte sin noi. Nijere nije sotorko thanai, bujila? Nije nije sotorko thei tai tara loge jate bhatrittomulok somporko sthapon gora jai na. Karon ekkan dej bana siyot ikko jat ninei noi. Ikko jattoi honodin ekkan dej goron gotito oi no pare. Ekkan dejot nanan jat tan. To prottek jati judi ek loge, ek sate ek loge, jokkene tara milemise jokkon ekkan dejot thai paron, sittun para ar dol hissu nei. Sini olode ajol sadinota. Te ikkini jebabe orajogota soler, se jinissan hajei hoddu homole jini thamebo hono thik thigana nei, senotte mui hongotte bhei lok bon lok. Tumi at least bidiri bidiri je jeddur pare nijore nije prepared goro, nije nije prepared gurinei bekkunore jogajog rage rogai. At least nijore nije bajebatte jini, nije porobortite hi obo, hi no obo. Judi oi de, mui do no hongor sin obo gurinei, hoyto ba oido pare, oni noi? Er age do onekbar dega jai akromon oi, ekkere balokkani iye goron. To sei jinissan jate no oi para, at least nije jodi sokto thele, bekkune dhorom goro thele, bekkune jodi bolabol thele, ekota jinissan lagibo, ekota thele bek kichu sombhob oi. So ekota jinissan ragene, emonki santipurno bhabe, emon tara loge santipurno somporko ragene, tarar je jatto age, tara loge santipurno somporko bojai ragebar try gurinei, hene jani, mane, dejchanot ekkan santi firi ane para jai, se chesta gorana gora jage bili mui mone gorong de ai de. Bidiri bidiri je eksa boine tha lagibo, prepared oine tha lagibo, jattore jate ami rokke guri pari para, haron hokke hundittun eya, hokke bung bang didai, hokke na hundi rogoni rogoni hoi buje pran oi, se jinissan, se doran mor mone mone otte ai de. Emonki hobor, mui do hobor no pang, sidikke hobor no pang, but mor, mane, jattoman mui agedi agedir obiggotaloi hongotte, agedi jedekken je, agedi jemon agedi somoyot jedik gurinei oye, ama songkaluguguno ugure jedik gurinei mane iye oye de, se hoidene hongotte ai. To jai hok, hoda ole eduroi, ei hodagani hobatte toma mujunge ejana, ar bad bagi mui lastedi iyen hombe. Specially jara freedom fighter agon, tarar je uttoradhikar jigun agon, taratte je reservation diye oye, sin ekkana bej. Settoman dorkar no pore jodio. But tararo hintu emon noi je tara no pebak, karon je manuchchune nahi nijor sartho teg gurinei, nijor jibon dan gurinei dejchanore poradinottun sadin gocchon, se manuchchunotte do definitely hiju facility thana dorkar. To but settoman noi, ottadhik porimane noi, kichu, kichu mane, kichu ongso dena dorkar. Kintu sorkar je Awami League je sorkar, se onujayi te ekkana bej rageye, sinotte sin thik noi, jar karone satro andolonor udbhob oye. To definitely se andolon mui sin emon noi je sin harap, satro andolonan sin nischoi ekkan gom, harap noi. Thik age, to harap noi, jehetu sin sarbik manujor iyette, baleditte sin gora oye. To sin hoyto ba gom oi pare, jiguni nahi ekkana backward, amatte do obossoi sedo gom noi hom mui, because ami do ar, ami emne tole pocchi manuj, ami pije pora manuj, amatte hiju songrokkhonor goroj elo, se andolonor phole hoyto ba ama songrokkhono hiju na hiju homi jeye goi. But mui sedokkani hobor no pang, but mui mone gorongotte. Main beteran olode ami santie tedong, santipurno, mane santie tedong. Main olode santigan, santi judi te pailli, main do sin, oni noi. Ecche judi mui redot gome dale gum jei no pange, hakke more mugure bakke, bonduk mari bakke, omuk guri, kismuk guri, se sidilo judi thange, poranan e sinung sinung gurinei thele do siyot ar santi nei. Te siyot mor hodaloi mui hi gottung? Amar main jinissan olode santigan. Tomar hoda olode bekkune jogon tumi dora docchi gurinei judi bekkune judi Changmagun judi egottor oi parode oi, ba onno je tribe-pun agon bekkune judi, mane specially minority je jigun agon bekkune milinei judi tumi songhoboddo oinei doro morot thei parode oi, definitely hoyto ba sidikke dhoronor hono ekkan noi di jinis, je jinissan mui no sangor sin ok gurinei, hono din sin hoyto ba noyo obo, judi oi di oi, judi ki dhoronor poristiti mane sristi or, huttun huttun hundi jai oi, hoyto sin samprodayik hatot jei pare goi. To jar karone phir bhi nije nije prostut thanagan gom bilinei mui mone gorongge aide. Ese di ekkan hoda hobatte toma mujunge ejana. Video-bo gom lagile hamakke share goccho, ar mo hodagani judi mui bul hoda honge oi ba bidire bidire judi hoda hobatte jeni hoyekkani bul information toma mujunge hoine, mor motamotot judi hono bul tul thai di oi, tale tumi more maaf goccho. Thik age, ei hodan mui specially iyot horona gulebatte noi, ebong just dejor je poristiti mui degongor, jittoman gurinei dau dau guri joler agun, sero hittedi sot ami hottoman, ama jatto hottoman sebe age, hottoman santi agon, sen jate bobissote amar jate hono, ama jattor jate hoyto noi, amar bebon jate ami no ari para. Thik age? To ei sin hobatte ar bekkune songhoboddo thebatte, ei hojoligan guribatte toma mujunge ecche more jana. Juju bekkunore.